Deni dvjam vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ngmòng kà nø Màtiq chuqtut 24 kèní 34 vdòng taq kèní íe. Tiqkvt ní wa angkàng vní gǿ svng kagǿí gø dvzøm mvlúnshì. Àng nø tiqpè svng shvngōshì nø tiqpè svng nø shóngshì longe. Màíni tiqpè svng vpǿò nø wapè svng nø màpǿò we v̄l longe. Welòng dø namaq nø gvray kaq gø dvzøm, gv̀msùng vshé svng gø dvzøm nø wá mèlúnnøng. Wervt nø ngàí namaq svng v̄l lvtnìni, namaq nø pà v́mlv́m, pà aq nø zúnshìlv́m wa nø gúng mègìnøngni. Pà gwàshìlv́m wa nø gø vdè góng dvpvt mèdèréshìnøngni. Gùnshaq nø v́mlv́m mvdv̀m té vpǿ we mv-í ma, góng gø gwàshìlv́m mvdv̀m té vpǿ we mv-í ma. Muqlàng ram sàrì svng èyv̀ngnøng lè, àngmaq nø wun gø mvwunv́m, shvrvt gø màshvrvtv́m, vzá taq gø màrvdav́m. Inìgø muqlàng taqlvpmø namaq nvpèí werì svng dvkø̀mò we. Namaq nø cà werì mvdv̀m té nà pǿnøng we mv-í ma. Gúng dvgishì we í vdè vbvt svng tiq rvtø̀cè rv̀mshì lú nò we kagǿ èv̄lnøng ma. Pàwálv́m namaq nø gwálv́m dvpvt góng ègìnønge, zø̀mwv̀ng vkúwvtrì kadø tèlong we svng èyv̀ngnøng. Shø̀ngwvt yarì nø bv̀nlì gø mvwá, yiq gø mvyìqshì. Wedø ínìgø ngàí v̄l lvtnìni, Solomon nø ngùr dvgùng shvngbe v̄l dvgvp dv́ng vkúwvt tiqwvt vnvp dv́ngte gø àngí gwàshì mvlún yv̀ngò. Kv́mnøt ècv̀mnøng rìé, dènì nø zúnshì, nvpni nø svmi dv̀ngkùr taq wál bǿò we, zø̀mwv̀ng mvlì shø̀nhà cèrì svng dv́ng, gvrayí yadv́ngte vnvp dø dvgwàò nìnø, namaq svng nø wemvdv̀mø téwà dègwà daqnøng we mv-í ma. Gvrayí yadv́ngte vnvp dø dvgwàò nìnø, namaq svng nø wemvdv̀mø téwà dègwà daqnøng we mv-í ma. Wervt nø pà v́mlv́m, pà aqlv́m, pà gwàshìlv́m wa góng mègìnøngni. Gvray mòngkà tàshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø long laq tuq daq.